Welcome back. Asei meic guayna le twna katina chamchu nina kasiam damei tuang episode hei, syang a mei ti nuan twna sa bammei curse. Mi lam khou hei katina ai study swna bammei tuang lam tei meic guayna le twna ai asei ra chamlou da ni tuang e. Aniu kansw kandaih nunc guay ruina, si nuan simei tei sa e twna, nuan twna samei hei, agaymei tuang khatsi hamh mak ge twna sa bammei, syang twna sa bammei hei, agaypui tuang hamh mak khe twmei hei kansw kandaih guay ruina sa bammei twmei guayna thay the. Kummei ki, nuan ta bammei hei tabui si tei cho, syang ta bammei khou tabui si tei cho twmei ha, aniu zauc chukna zauc kay ba ganv khou, nuan ta bammei hei maansei ruina, ganv khat ruina taanna bammei, rammei ti ganv khat rui sana bammei, ganv khat tuang kheiliak, ganv khat tuang taanv thiak, ganv khat tuang sw bammei lungc kapwm tei mei tei ruina ganv khat lung tina kanuanlou pui ganv khou, ganv khat lung tipianlou mak pui ganv khou, aniu lungning khou feel swmei lungmei ta tei nuan, kanuanloumei, nuan twna sa bammei hei, nungailou makmei, mi kummei tei tei nuan twmei hei meic guayna ruina thaynana bam the. Kumna mi tuang nuan tei gay ku pui ganv khou, pian mak langna, lat swna, express sw pat pui ganv khou mei tei syang twna aniu rui sa the. Samei tu, nungai mak lang langna nang theizay nimei na hei twna sa patmei hei, nang tu theizay u de twna sa patmei hei syang guan the. Mi tuang lat, simei lat sa patmei ta tei syang twna, mei khou bui khou rui sa pat tuang ke, nuan, kanuan khou, kanuanlou khou rui nungai mak khou rui, mi lat tei sa pat tuang the. Kumtina asei ai kathai chamlou nimei hei, syang swna, sa pat lana, nang kamang kaina thei thu de, nang ganvri hu khou rui thei thu de, rammei ke thei, nang suthuk nauthukmei guangna thei thu de twna syangna, kamuang khou rui sa pat thaymei, sa pat heimei, sa pat tanzatmei za ni nai, kummei ki thu, mi kumna sa pat mak sini, nungai makna, mikdui keiloumei, nungai makna, nuanloumei twmei hei mi tei syang rap di the twmei hei, ai asei meic guayna le twna kathai cham ni tuang e. Mi khou thu tabui cho tiki, mi kandih khou aniu lungcna bammei ganv khou, society swna lungcna bammei ganv khou hei, aniu ruina society zat hu khou meic guayna khang gay makmei, meic phau thu gaymei cho, kamei kum sa bammei ta, hei thiak sw bammei thu kamei gaymei cho, hei thu chamei cho twna, nungai makmei tuang thiak khou salou lungclou bammei guay hei, mi hei nuan rap di the. Kana mi tuang nuan ta bammei hei, katuang consequence nai he. Nuan nai rap tei, si nuan simei tei sa e tw bammei tei nuan twmei thu khatsi gaymei tu tuang the. Sw kandai guay ruina experience swmei rui aniu khou sa bammei hei, si nuan simei tei sa e twna sa bammei khou thu, nuan twmei hei, khouringh khou na khang bampu, kha khang bampu, nature khang bampu, maansei khat le khat ka khang bampu, gay makmei thiak, sum makmei thiak, than makmei thiak, meic guay na rui hei ding thu gay ding e twna sa makmei thiak, swmei kapwm tei khou tei nuan nai the. Nangniw society khou mi tuang nuan hei, maansei taanc bammei aniu tuang action khou hei kaneina de consequence hei mostly. Khat ruina nang gaymei taanv taanc ra, mi tuang gaymei tuang consequence tei mathang, mathang, mathang ta laki kum, aniu khat khang gay khit, gay khit, gay khit, gay khit ku tamei kummei. Khat ruina nang chaluan makmei taanv, lanmei taanv taanclou ra, mei lanmei taanv tw ruina mathang, mathang, mathang kumna systematically ti kabiu kai bam tuang de society khou. Hei kaneina de. Aniu tuang action khat taanc parap ta khou, gaymei khat kumna, ariu kum ta kamei khat, khat ruina, simei ruina, aniu tuang panti khou mathang, mathang, mathang kumna systematically consequence nai kaimei the. Kumtina, asei aniu taancna bammei kapwm na hei, pastor khou, pastor ni bam kadi o, village authority ni bam kadi o, rammei ke tei NGO khou taancna bammei, khou rui ravchap tuang phuam khou taancna bammei, kandih taanv taancna ta bammei guay, politician nunc, bureaucrats nunc, officer nunc, government tuang taanv taancna bammei, uza nunc, aniu kapwmna individual taanv khat si taanv makna, kailuangc khou bamna bammei charai kapwm, aniu Zeliangrongmei na guay, Rongmei na guay, aniu rui taancna bammei taanv tei, lanmei taanv taanclou ra twmei tuang consequence tei kandihmei khou gay makmei mathang, mathang, mathang kumna kasiatna kageng tu bam tuang tei gay makmei taanv tei. Kum tina sei hei, aniu kandih khou chin china, khat khat ta kapnana bammei kummei, kailuang khou guangna sw katuak katinna bam bammei kummei, nampum ram tuang dui zaeng khou case naina bammei kummei, khat khat ta lwmnuh makna bam bammei kummei, corruption rui padikloumei khou mi tuang consequence khou rui mathang mathang kai lana sei hei, Hona aniu khou society khou bamna bammei, chaeng pum gay makna bammei, kaisamv swnuh makna bammei, syan dui sin makna bammei, lerik hei makna bammei, aniu nac nunc guay lungc gaymei makna bammei, mi patna bammei, chaluan cha makmei lwnlung kapwm hei aniu tuang action khou tei the. Kana mi action tuang nuan, ganv khat ruina asei tu cha mak ding na twna nuanloumei tei, khat khat ta nuan kari khiam bam tuang the aniu hei. Kazaeng thu aniu hei lanmei taanv rana taanv nina, mi lanmei taanv tei ganv khat lungti kabiulou rap, ganv khat lungti kabiulou rap, nuan rap, ganv khat lungti kabiu rap, nuan rap rap tuang the. Kumna mi nuanna bammei tuang zaat guay gaymei kam society daic thau zanc towmei chuzaeng ni tuang. Kazaeng thu mi nuan tei, ganv khat ruina kamuang khou ruina thei tho ram thona siang pat bam mak sini, mi nuan twmei nai bammei tei gay makmei consequence bey thu tat kahi the twmei indicator the, dinclou tuang the ta. Nang nuan the tw di thu, mi tuang gay makmei consequence tei society khou kum gut kan the tw tuang the. Kum ti thu nuan nuhmei taanv zay taanv da nang khe. Ganv khat ruina nang taanv bammei la nai chumhmei twna sa the tei, khat khat ta lungpuamcna sw tuang khang sw tuang aniu ha. Nungai mak khang sw tuang. Mi phaan tei katuang katuang position khou aniu check sw khang nai. Kandih taanv taanv bammei guay ni nangniw taanv bammei chum dai, nangniw rana chak thu, nangniw taanv bammei tei la ni tw thei mi tuang nuan tei aniu zaat khou bou khanlou bam khang di the. Mi nuan tei ruina zaat ta sw katuangna bam puni, kailuang guay khou sw katuangna bam puni, kaikhun guay ta sw katuangna bam puni, kandih taanv phang ni tuang hamh mak ge, chuzaengmei nai ni tuang hamh e. Nangniw tuang taanv tei la ni tw thei, politician guay ni nangniw tuang taanv tei la ni tw thei, mi tuang nuan tei aniu kandih khou keylou pan the. Kana mi nuan tei ruina aniu kandih khou kagengna, mi tuang gay makmei tei ruina kagengna khat khat ta kasw kasuak kagualana, syan tei how tu how zang lana, chaluan cha makmei tuang tei kathay mathang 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 khat sin daic thauna Ravguangc suaihiam niw na phak nuh tuang. Pastor nunc guay ni, NGO khou taimei nunc guay ni, village authority, uza nunc, bureaucrats, officer sw bammei nunc guay, aniu citizen kapwmna, meic kapwmna di the. Nang ai rui taanna bammei taanv hei lanmei taanv talou ra, mi tuang nuan tei aniu society khou kabou kumna mi tuang nuan guay tei, nkhat rui nkhat ta tinuanlou, nkhat rui nkhat ta tinuanlou, nkhat rui nkhat ta tinuanlou, nuan padikloumei tei ruina aniu tuang society tuang kadam swna lungc rap khou zaat akhat swna ningtingmei ni cha pat mak, lerik heimei ni cha pat mak, lungc gaymei ni cha pat ngam mak, khou ruina meic rammei rui chakhwang swlou nuhmei ni cha pat ngam mak tw bammei hei mi tuang nuan kaguay tei rui the. Kana mi nuan tei ai nang meic rana check sw lana, ai sw bammei hei lan thu lan ding the. Atuang vested interest khou ai ruina mi tuang ngam, mi tuang syan, mi tuang teina ai la ni pi zaeng khou sw bam tina ding the. Ai sw bammei lan ding the tw kai pi nai. Latchang sa, taanv chang ta la tana, nkhat ta tinei la kari thau pi nai. Nuan guay tei khat khat swna ganv pat pi ni. Mi nei tei aniu zaat hei chuzaengmei zaat, lerik heimei zaat, ningtingmei zaat, chakhwang swmei zaat, sengdaihmei cha patmei zaat, kandih kapwm khou thay towmei zaat swna lungc pat puni. Meic kumna aniu zaat kasiamh thau khang sa bammei hei, aniu zaatna daic thau laki nkhat zaat ta sw kasi khang thu tuang hamh mak khe. Kumei ki, aniu zaat hei gaymei khou lungclian khang, exemplary sw khang sa bam tuang the mi hei. Kana mi hei negative swna lai tw thei, aniu rana ta tina daic thau ni laki meic baihmei ta sw kai khang tuangmei karung bia thu, kakhan tana kazaeng thu aniu zaat khou negative kawmeina si. Ai sa bammei hei, Zeliangrongmei Ruangmei sa bammei hei exemplary swmei zaat ti swna lungc khou tu tuang the ai sa bammei. Aniu rui hamh tina nuan twmei guay tei khat khat swna laganv pat khou aniu tuang zaat khou rui. Kazaeng tu mi nuan tei nai bam pi san, aniu chuzaeng ni tuang hamh e, lerik li chu heimei cha parau puni, ningtingmei cha parau puni, sa pat puni, mi ta tei suppress sw puni, aruina aniu hei daic thau tuangmei, meic rui chakhwang swloumei zaat sw tuangmei. Kumei ki mi nuan guay tei khat khat swna tu ganv than thiak thiak pat pui ganv khou thu, zaat rau bam ni, gei bam ni, kandihmei rui thayloumei zaat, chakhwang swmei zaat swna, nei lana chuzaengna mbaanv thayna Ravguangc guangcdic twmei khou kasiamhna aniu lungc tow puni twmei hei, duinana sei hei meic guayna khou mi tuang lat bam hei kariatlou ni tuang the, meic guayna ta thuanc ku the.